Хальмгт нег дәкҗ олзлдг медицинск маск уйҗ һарһна. Бату Хасиков Элстд эн керг-үүлдвр бүрдәсн инвесторла харһв. Предприятин һардачла хамдан Хальмгин Толһач көдлҗәх әмтнә орм хәләҗ, һарһҗах продукцин чинр үнлв. Ода эн предприятьд өөдән чинртә технолог олзлгдҗана, һарһҗах продукц йир сән гиҗ темдглгдв. Цөөкн сармуд хооран бидн медицинск маск хатяр бәәдллә харһлавидн. Эн кемлә Элстд маск һарһдг производств үүдәх инвестормуд олгдсмн. Кергт 15 сай арслң мөңгн олзлгдв. Инвестиц ик биш, болв эн кемд цаглань күцәгдсн керг тоод авгдҗана. Эн өөдән чинртә кергиг мана таңһчд бүрдәснд болн социальн җирһлд орлцҗ 250 миңһн маскс өңгәр түгәснд ик ханлт өргҗәнәв гиҗ Бату Хасиков темдглв. Чжан Хуэй Тао бүрдәсн предприятьд ода 25 күн көдлҗәнә. Цуг һарһҗах продукц лиценз болн сертификат авв. Таңһчин зураһар һарһҗах продукцин то өскҗ, Хальмгин әмтнә төлә немр көдлмшин орм бүрдәх күцл бәәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар региона ветеринарин заллтын һардач Виктор Санджиевла харһв. Энүнә йовудт тогтсн эпизоотическ бәәдлин тускар күүндвр тогтв. Ветеринарин заллтын һардач эн өдр таңһчур 45 дундурас үлү арслң мөңгнә биопрепаратмуд ирв гиҗ келв. Җил болһн ветеринарн диагностическ шинҗллт, малын саглгч керг болн малын хошмудыг цеврллһнә көдлмш күцәгднә гиҗ темдглв. Амр биш эпизоотическ бәәдл тогтсн бийнь малын ик һару болн хальддг гем тарлһна бәәдл тогтсн уга. Харһлтын йовудт таңһчин ЛПХ-н бәәдлин тускар күүндвр бас тогтв. Удл уга бүртклһнә кергиг регионмудт даалһхмн. Тиигхлә гертән мал бәрҗәх улсла хәрлцә тогтаҗ болҗана. Мал өсклһнә, бәрлһнә болн энүг хулдлһна керг цуг ветеринарн болн санитарн неквриг ирлцүлҗ кех зөвтә. Эн кергиг диглҗ цуг неквриг күцәх кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Цуг эн кергиг күцәхләрн таңһчин эдл-ушин экспортын болн өөдлүлхин төлә кеҗәнәвидн. Тегәд энүнәс иштә КУ РК Региональная ветеринарная лабораториян материальн-техническ ул батрулгдҗана. Эн харһлтын йовудт хәләвр угаһар идшлдг малын тускар бас күүндвр тогтв. Мана таңһчд 300 бәәрнтә эзн уга мис, нохасин бәәдг питомник тосххин тускар региона һардач бас келв. Хальмгт давсн хонгин эргцд ковид гемәр 73 күн гемнв. Ут тоодан 4054 күн гемнв. Гертән эмчин неквр күцәҗ 2014 күн бәәнә. Таңһчин госпитальмудар 398 күн, эднәс йиснь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Давсн хонгин эргцд 23 күн эдгв. Ут тоодан 2615 күн эдгв. Сурһулин җил эклн гиҗәх кемд Хальмгин ах санитарн эмч Джангар Санджиев кемр гемнҗәх бәәдл бәәхлә, багшнр болн эк-эцкнр школур бичә иртн гиҗ саглҗана. На сегодняшний день у нас, в принципе, несколько схем разработано по дальнейшей работе школ. Это и сдвиг расписания, это учёба классов по чётным, по нечётным дням. Также это связано с тем, чтобы также выполнить требования по обеспечению горячим питанием детей. Не во всех школах у нас хватает посадочных мест, и поэтому этот сдвиг расписания и разобщение, минимизация социальных контактов среди учащихся также будет способствовать и полноценному осуществлению горячим питанием наших школьников. Организацмудын болн учрежденьсин һардачнр Роспотребнадзорин неквриг күцц күцәҗәхш. Кемр неквриг күцц эс күцәхлә, һардачнр засгла харһхмн. Эдниг көдлмшәснь һарһх чигн неквр тәвгдхмн гиҗ санитарн эмч Джангар Санджиев келв. Энүнлә Юрий Кикенов зөвшәлҗәнә. Гемнҗәх улсин то өсәд йовна, болв өрүни фильтр учрежденьмүдт күцц кевәр көдлҗәхш. Әмтн көдлҗәх һазртан олар гемндг бәәдлиг министр темдглв. Тут Джангар Николаевич абсолютно прав, я его абсолютно поддерживаю, что действительно работодатель и руководитель учреждения должны нести полную административную и финансовую ответственность за своих подчинённых, то есть обеспечивать обязаны всем необходимым. Сложного в этом ничего нет. Сделать утренний фильтр, не допускать на работу работников, у которых есть простудные заболевания. Элстд Диилврин талвң ясллһна көдлмш төгсчәнә. Элстин администрацин барин церглтин зәңглсәр, углгдҗах конструкц мана таңһчин хагсу болн салькта йиртмҗин бәәдлиг таалврт авч күцәҗәнә. Тәәзин өмн плиткс девсгдв. Эргндк һазрт ноһан урһмл тәрхмн. Цуг эн көдлмш күцәгдсн хөөн бичкн архитектурн кегдлмүд тәвгдхмн. Идём по графику. Более того, есть виды работ, которые были запланированы на 21 год. Мы их в этом году планируем выполнить. Поэтому к Дню города, в этом году у нас 155 лет городу, у нас будет современная сцена, современная площадь, место, где достойно можно проводить будут различные массовые, интересные досуговые мероприятия для наших граждан. Баһ болн дунд бизнест дөң күрглһнә төрмүд видеоконференцин йовудт МСП-н корпорацин келн-улсин «Малое и среднее предпринимательство», һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министерствин көдләчнрин болн экономикин болн хулд-гүүлгәнә элчнрлә хамдан күүндвр тогтав. МСП-н корпорац Хальмг Таңһч федеральн, региональн болн муниципальн өлг-эдин реестрин шинҗллт күцәсн Әрәсән субъектмүдин тоод орв. Дәкәд болхла, мана таңһч шаңһа болн бәәрн йосна официальн сайтд МСП-н субъектмүд дөңндг әңг тогтасна тоод орҗ онц темдглв. Хальмг Таңһч инвалидмүдин болн инвалид бичкдүдиг дөңнхд мөңгнә дөң авч региона реабилитацин болн абилитацин систем бүрдәхмн. Өдгә цагт Әрәсән күч-көлснә министерств цуг регионмудт нег зокалар реабилитацин кергиг бүрдәх методическ документ батлв. «Доступная среда» зураһар авчах дөң реабилитацин болн абилитацин оборудовань авхд, региона зәңгллһнә систем болн специалистнрин эрдм өөдлүллһнә кергт болн урдаснь күргдг нөкдин кергт олзлҗ болҗана. «Добровольцы – детям» цуг Әрәсән йисдгч акцин йовудт республиканск социальн дөңгин комплексн цутхлңд «Здравствуй, школа» буйнч марафона товчлгч керг-үүлдврмүд давв. Эн байрт 35 негдгч класст орх көвүд-күүкд орлцв. Эднә зәрмнь олн үртә болн түрү-зүдүлә харһҗах өрк-бүлмүдин бичкдүд школын рюкзак, хувц-хунр хулдҗ авх сертификат авцхав. Дәкәд 81 сурһульчнр буйнч халхар орҗ ирсн мөңгәр школд кергтә бичмр тоот авхмн. Эн керг-үүлдврин йовудт цуг санитарн неквр күцәгдв. Хальмгин түүмрчнр моңһлчуд эклсн «Шарка-барка» хальмг бииһин челлендж дөңнв. Моңһлчуд кесг сармудын эргцд мадниг хальмг бииһәр байрлулҗана. Интернетд эдн хальмг «Шарка-барка» дуунд биилсиг үзҗ болхмн. Элстин түүмр унтрадг негдгч тойгта әңгин түүмрч Батр Санджиев бичкндән «Цецг» бичкдүдин ансамбльд биилҗ йовсмн. Оютн цагтан Хальмгин ик сурһулин «Бумбин орн» ансамбльд орлцсмн. Хальмг күн болһн эврә тууҗан, сойлан медх зөвтә. Хальмг би йир сәәхн, сергмҗтә би. Мана сойл җил ирвәс һазадын орнд әмтиг соньмсулҗ йовхнь йир сән гиҗ Батр Санджиев келв.